وفا مےٚ کٔرزٮ۪م، زانو دغا مےٚ کٔرزٮ۪م، دلبر وفا مےٚ کٔرزٮ۪م، زانو۔ تہٕ ژےٚ سٕز تِمو کاپی ژور، مےٚ نہ وٲژٕے اکھتُے اور۔ ژےٚ سٕز تِمو کاپی ژور، مےٚ نہ وٲژٕے اکھتُے اور۔ تَتھ تو چیٖٹ ٹۄٹھ کٔر گواہ بال یارو۔ ٹیوشن نِچ مۄکلے کتھا بال یارو۔ چین لوگُن بنٛد گٔے وتھا بالہٕ یارو۔ مۄکلے پرٛیوٹ کتھا بالہٕ یارو۔ خۄدایہِ، پرُن پزِ ہے مےٚ، بہٕ چھُس لٔگِس گٮ۪وُن ونان۔ تاوَن پیوٚو یِتھِس۔ ترٛٹھ تہِ کانٛگرِ زٕ چھِ مےٚ دٔبِتھ أنٛدرٕ کِنۍ۔ بہٕ چھُس ونان ڈوٹھ کٔرِتھ اِنصاف تی وَن، سُہ چھُ دَپان مےٚ ژٕ گژھ ٹیوٗشن۔ وۄنۍ بہٕ گژھٕ ہا تہٕ گژھٕ کوٚت؟ اورَے بہٕ لِتھناونہٕ یِم شیٖنَس منٛز۔ شیٖن حظ چھُ میٛانہِ کھۄتہٕ تھوٚد کھوٚتمُت، سُہ چھُ دَپان مےٚ ژٕ گژھ ٹیوٗشن۔ مےٚ دوٚپ کُس تاوَن تہٕ کُس مُصیٖبت۔ پٮ۪ٹھٕ چھُس بہٕ ماشٹرس یُتھ دۄہَے رَٹان فیٖسَس پٮ۪ٹھ۔ دَپان ییٚلہِ نہٕ یادٕے اوس زانٛہہ کینٛہہ، فیٖس چھُ رَٹان سُہ گۄڈٕ۔ بہٕ چھُس ہفتَس منٛز گژھان اَکہِ لَٹہِ سکوٗل، فیٖس چھُ رَٹان سُہ رٮ۪تُک۔ وۄنۍ وَن تَس کیٛاہ وَنہوس؟ تاوَن یِتھِس۔ اَدٕ ژےٚ کَتھ تھوٚوُتھس دھوکَس منٛز؟ ژٕ وَن مےٚ، ژےٚ چھے مےٚ سۭتۍ تھاوُن کِنہٕ نہ؟ گۄناہ نِش چھِ ہٮ۪مَتھ۔ اللہ پاک قسم، مگر مےٚ بِچارٕ، مےٚ کیٛاہ، بہٕ تھاوٕ رِلیشَن، مگر ژےٚ سۭتۍ نہ، ساری۔ مےٚ کوٚر چون پرٛپوز اَکہِ لَٹہِ، مگر سٲری غلطی چھےٚ نہ چٲنۍ، دھوکہٕ تہِ دیُتُتھ مےٚ ژےٚ، مےٚ ما دیُت مےٚ دھوکہٕ، مےٚ چھِ خۄدایَس سۭتۍ مےٚ ڈرٛیٖبٕس۔ ژےٚ بدل چھِ یِوان پسنٛد، تَتھ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ بہٕ کٔرِتھ؟ ژےٚ چھُے نوٚو نوٚو مال ژھانٛڈان، تَتھ کیٛاہ ہٮ۪کہٕ بہٕ کٔرِتھ؟ مےٚ چھُنہٕ لگہِ، بہٕ چھُسَے غریٖب لَگہِ۔ مطلب، تھاوان چھا غریٖبی؟ یہِ کیٛاہ گوٚو ژےٚ؟ وۄتھ تھوٚد، آز یہِ مول حظ چھُ دَپان، مےٚ کر ترٛووُس گَرِ ژٔٹِتھ، چوبو سۭتۍ وٲجنم بستہٕ۔ بہٕ چھُس وَنان، بہٕ کِتھ کٔنۍ ووتُس کٔژِ تانۍ ژےٚ نِش؟ مطلب، وۄنۍ کَرو کینٛہہ گھوٹالا، باغ واغ مارہاو آز۔ با، بہٕ چھُس وَنان سیٚدِ بَجہِ کَتھ اَکھ۔ کیٛاہ؟ ٹیوٗشَن ویوٗشَن پَرَے نہٕ بہٕ کینٛہہ۔ تو کوٚر نہٕ یار رٕژھَر چون وول، ہے، میٛٲنِس مٲلِس چھُ صُبحٲے ووٚنمُت۔ دوٚپمُت چھُ، چون نیٚچوٗ چھُنہٕ دِوان میٛٲنِس نیٚچوِس سکوٗلٕے گژھُن۔ با، بہٕ بیٚہمہٕ گَرِ، بہٕ گژھٕ مِکسَر کامہِ، مگر بہٕ گژھٕ نہٕ ٹیوٗشَن۔ ٹیوٗشَن وٕچھ، بہٕ گژھٕ مِکسَر کامہِ، بہٕ بیٚہمہٕ گَرِ، بہٕ گژھٕ نہٕ ٹیوٗشَن کینٛہہ۔ مطلب، زَہر بَرُن دود چھُے۔ مطلب، مٲلۍ اگر مَلکٕرۍ مٲلۍ نہِ ماجہِ مٔنٛزی، مَلکٕرۍ مٲلۍ نہِ ماجہِ ٲس منٛز تہِ پیٚیہِ نیرُن، تَمہِ منٛز تہِ چھُ ٹیوٗشَن گژھُن۔ ژٕ وٕچھ، شیٖن چھُکھ نا وٕچھان نٮ۪برٕ کَنہِ ژٕ؟ نہ، شیٖنَس 3 فُٹ چھِ کھسان، تمیُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ مگر ژےٚ کٔمۍ دیُت، ژےٚ کٔمۍ؟ پٮ۪ٹھٕ چھُ سُہ مارکیٹ ووت، تاوَنَس لٲگِتھ أسۍ۔ ژےٚ کٔمۍ دیُت اِجازت میون گَرٕ یِنَس؟ بہٕ ہٮ۪کہٕ نا چون گَرٕ تہِ یِتھ؟ ٹیوٗشَنٕچ کَتھ مہٕ کَر ژٕ مےٚ سۭتۍ۔ تہٕ وۄتھ تھوٚد، تہٕ وۄتھ تھوٚد۔ وۄتھ تھوٚد، وۄتھ تھوٚد، بہٕ ہاوَے مٲلِس چٲنِس، وۄتھ تھوٚد۔ وۄتھ تھوٚد۔ داش کٔمِس کھوٚت ژےٚ؟ مگر شاعرَن کیٛاہ خوٗب چھُ فرموومُت، شاہ تُلِکھ کۄلگامہِ کٮ۪ن چوب۔ اوہ، اوہ، زبردست علاقہ چھُ یہِ۔ خبر یِم بچہٕ تہِ گٔے غٲبٕے، بہٕ پرناوہا کِنہٕ نار؟ جانمرگ گٔے یِم شیٖنَس منٛز۔ از ٲس نوٗنہٕ سختی ٲس گرِ، یِم چھِنہٕ از نٔنی گژھان، فیٖس ہٮ۪مہٕ ہاکھ بہٕ۔ ہے خۄدایا بچاوتا، ہے خۄدایا، ہے بچاوتا کُنہِ کِنۍ وۄنۍ۔ یو شاہ مٲلِک، یو شاہ مٲلِک۔ کیٛاہ سا گوٚو تۄہہِ؟ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ کیٛاہ سا سر؟ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ سردی حظ ژٔجمٕژ، صحیح۔ ژےٚ بوٚرتھا فیٖس؟ سر، گۄڈٕ بوٗزِو کَتھ اَکھ، بہٕ آوُس از گۄڈنِکہِ دۄہ سکوٗل، فیٖس کیٛاہ بَرٕ بہٕ؟ تۄہہِ دوٚپمَس رٮ۪تُک فیٖس دِکھ نا؟ سر، بہٕ نَے آوسٕے، بہٕ آوُس أکِس دۄہس سکوٗل، أکِس دۄہس آتھوار۔ ژےٚ چھُے وُنہِ مٲلۍ سٕے یَتھ چھَنہٕ پَیی، بہٕ چھُس پَتھر پیوٚمُت، غریٖب۔ پَگاہ اگر نہٕ فیٖس اوس، یور یِیٖزیو نہٕ کینٛہہ، ییٚتہِ، سر، نیرِ لاش نٮ۪بر۔ صُبحن چھُ مےٚ سکوٗل یُنُے، بہٕ اَنَے ژورِ تانۍ فیٖس۔ سر، غریٖبن پٮ۪ٹھ آسہِ ظُلُم کران، سر۔ ہفتس منٛز چھُس بہٕ زٕ دۄہ یِوان سکوٗل، پتہٕ تہِ چھُو تۄہہِ فیٖس منٛگان۔ فیٖس چھُنا رٮ۪تُک دیُن؟ پرناوان چھُو تۄہہِ اکھ حرف تہِ؟ درٕج چھُنا ییٚتہِ ناو چون؟ پرنٲیِو اَسہِ، سر۔ سر، اکھ کتھ ؤنِو تُہۍ گۄڈٕ۔ بوٗزِو کتھ۔ اکھ کتھ ؤنِو گۄڈٕ تُہۍ۔ سر، مےٚ بوٗز، تُہۍ چھِو سٔتمہِ فیل۔ ژےٚ کتہِ پرناوہا؟ ژےٚ کتہِ آسان ماشٹر سٔتمہِ فیل آسان؟ سر، تُہۍ چھِو نہ بٮ۪مار پٮ۪وانٕے۔ تۄہہِ چھو خانٛدارِنۍ گرِ۔ بٮ۪مار واینٕے گٔے کینٛہہ۔ میٛٲنۍ دُشمن ہے، کیٛاہ سا گوٚوُے ژےٚ؟ ہے، بہٕ ہسا انہور ہیوٗ، مےٚ ہسا وُنہِ کرنَے۔ تُہۍ چھِو اکھ دۄہ سکوٗل پرناوان، تُہۍ ہے ژاوان لٔگِو أسۍ تہِ وۄنۍ پانَس سۭتۍ۔ سر، مےٚ نَے وٕچھِو تُہۍ زانٛہہ گرمس منٛز ڈیوٹی گژھان۔ بوٗزِو سا، ہے، تُہۍ کٔرِو وۄنۍ صبر۔ أسۍ پرو وۄنۍ ٹھیٹھا۔ سر، کیٛاہ ٹھیٹھا؟ سر، گرِ چھِ مےٚ ٹوٹھا۔ گوٚکھ جانمرگ، گوٚکھ جانمرگ، جانمرگ گوٚکھ، تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ کانٛگٕر پیٚنۍ۔ بیٛاکھ چھُ ٹھیٹھا، سِن ٹھیٹھا۔ اچھا سر، ٹھیٹھا، ٹھیٹھا۔ کاس ٹھیٹھا، بَسٮ۪ک ٹھیٹھا۔ اچھا سر۔ أسۍ چھِ پرناوان ٹھیٹھا، کیٛاہ گوٚو؟ سر، ٹوٹھا۔ سر، ٹھیٹھا گوٚو، چھُنا آسان سُہ سر ہُہ۔ گوٚو کیٛاہ ٹوٹھا؟ سر، مےٚ باسان ٹھیٹھا چھُ آسان سُہ، چھُ یَتھ پٮ۪ٹھ تِم کٕنان آملیٹ واملیٹ، سُہ ٹھیلہ۔ تۄہہِ نہ سا، تۄہہِ لٔگِو نہٕ میتھ پرنہِ۔ ٹھیٖک حظ۔ سر، وۄنۍ پرنٲیِو میتھ تہِ اَسہِ، گۄڈٕ پرنٲے اوس فیل، وۄنۍ پرنٲیِو بدل کینٛہہ۔ وۄنۍ گٔیا؟ 4۔ 2، سر، 2۔ ژےٚ بوٚرتھا فیٖس؟ سر، مےٚ گوٚو مٔشتٕے۔ سر، مےٚ دیُت راتھ 100 رۄپیہِ۔ 100 رۄپیہِ دیُت تٔمۍ راتھ، اَسہِ چھِ کوسچن۔ وۄنۍ گٔیا گوٚو 4، ٹھیٖک، شاباش، شاباش، یُتھُے گوٚژھ پَرُن، گوٚو۔ سر، مگر مےٚ باسان 2 چھُ۔ غلط۔ فیٖس بوٚر نا ییٚمۍ؟ اگر ژٕ بَرَکھ فیٖس، چون تہِ گژھِ ٹھیٖک۔ ژےٚ بوٚرُتھ نہٕ فیٖسٕے، چھُ غلط۔ سر، ظٲلِم کوٗتاہ مگر صحیح۔ بہٕ چھُس ظٲلِم، آ۔ رۄپیہِ ہُنٛد کمال۔ تۄہہِ چھُو مگر سر خاندارِنۍ تہِ لاگہِ گرِ۔ اَدٕ سا، کِتاب۔ تۄہہِ چھُو، تۄہہِ نیرِو اور، تۄہہِ کیٛاہ چھُو مےٚ وَنان؟ تۄہہِ چھُو کھران تہِ۔ ہے، مےٚ ہسا کرنَے، بہٕ ہسا انہورُے۔ ہے، سر، مطلب، تۄہہِ سر، کیٛاہ جانمرگ گوٚکھ۔ سر، تۄہہِ چھُو بُڈۍ بَب آسان۔ ییٚلہِ تۄہہِ شُرۍ فیٖسَن دیُتُکھ، بہٕ کَرٕ ہا خانٛدر، ییٚلہِ نہٕ فیٖس دِتوٕ تۄہہِ، کَتھ کَرٕ؟ شکلہِ تَلے چھُو تۄہہِ باسان 18000 شُرٮ۪ن ہِنٛدۍ مٲلۍ۔ ہے، بہٕ رَٹہٕ، مہٕ گٔژھِو تُہۍ میٛٲنِس یہِ دارِ وَتھ سفید گژھان، یَتھ کُن گژھِ نہٕ گژھُن۔ سر، تُہۍ کیٛاہ، رۄپیہِ 100 چھِ اَسہِ فیٖس، تِمَن پٮ۪ٹھ کیٛاہ خانٛدر کٔرِو تُہۍ؟ تۄہہِ کیٛاہ ووٚن 100 رۄپیہِ فیٖس؟ سر، یہِ پرنٲوا سورُے، پرنوم نا سورُے؟ آ سر، آ سر۔ جانمرگ گوٚکھ، چھُکھ، جانمرگ گوٚکھ۔ سر، کیٛاہ گوٚو؟ کۄلگامیُک؟ سر، اَوا۔ گوٚو چھُ کُن۔ سر، تۄہہِ کیٛاہ چھُو کۄلگامہِ؟ کۄلگامہِ کیٛاہ اَصٕل چھِ آسان؟ تۄہہِ کیٛاہ چھُو کۄلگامہِ تھَپھ؟ بوٗزِو سا کَتھ۔ خبر؟ ؤنِو سر۔ مےٚ کُن وٕچھ، مےٚ مۄکلوو یوٗت پَرنٲوِتھ۔ ؤنِو سر۔ خاموش، توٚرا سورُے؟ نہ سر۔ کیٛاہ نہ سر؟ سر، اَوا، اَوا، توٚر۔ ژےٚ باسان میٛٲنۍ محنت ضایع؟ سر، نہ، توٚر فِکرِ۔ تھوڑا سوال اگرَے چھُ ترٛٲوِو۔ سر، سر، مےٚ چھُ سوال اَکھ۔ وَن سا۔ مےٚ کُس مول؟ ژےٚ کیٛاہ ووٚنُے سوال ترٛاوُن؟ کلکُلیٹر۔ سر، اَوا، کلکُلیٹر۔ سوال وال أزکہِ پٮ۪ٹھ بنٛد۔ آ، بالہٕ یارو۔ سر، یُس یہِ مول چھُ، جہنم گوٚژھ نارس۔ یارو، یہِ لوگُن ییٚتہِ کوٗتاہ وتا بالہٕ یارو۔ وۄنۍ یہِ یارو کر، مےٚ فون کَرُن۔ وۄنۍ کیٛاہ چھُ؟ شیٖل تھاوُن کیٛاہ چھُ کران؟ ژےٚ چھُ مول سوال اوس۔ سر، یہِ نا گوٚو ڈرامہ۔ یہِ نہ گوٚو ڈرامہ۔